Awiane belemgbunli ɛhakyi ɔ nwo awenade, ɔlɛkeka Awiane ezuavolɛ na yeahu bɛ. Awiane belemgbunli, yehakyi ɔ nwo awenade, ɔlɛkeka Awiane ezuavolɛ yeahu bɛ. Mediema, ɔyɛ alɔbɔlɛ o, Nzema. Kenle nzu yɛɛ Nzema bava ye ɛdanlɛ kpalɛ yeaheda ɔ? Kenle nzu yɛɛ Nzema baye ɔ nwo yeavi menli ne mɔɔ bɛngulo Nzema boɛ la asa nu a? Ɛdawɔ Awiane belemgbunli ɛse, ɛdawɔ biala mɔɔ wɔ tumivolɛ Awulae Kaku Aka mɔɔ tɔ zo nsa la afoa la, sɛ ɔ nwo ka ye a, anzɛɛ ɔwu a, ɛbalie ye mbusua mɔ schnapp ɛlɛka ko. Wɔalie ezukoa aboka nwolɛ. Eza wɔalie ninyɛne ngyikyikyi wɔaboka nwolɛ. Na Awiane belemgbunli, mebiza wɔ o, tumivolɛ Awulae Kaku Aka mɔɔ lumua la, ɔrapele ɔlie Nzema ne ɔwulale ɛ sa kɛ ɛrahyehyɛ mɛla ɛva ɛmaa Awiane ezuavolɛ ne anaa? Anrɛɛ bɛdwenle o, na Nzema ne ɔnle bɛ Nzema. Nzema ne ɔnle bɛ Nzema o, na bɛazɛkye ye. Nzema ne ɔ menle a le tumivolɛ Awulae Kaku Aka mɔɔ lumua. Ɛhye ati sɛ tumivolɛ Awulae Kaku Aka mɔɔ tɔ zo nsa la ɛra a, Nzema ne ɔ menle ne yalɛ. Kɛzi mɔɔ bɛkulo kɛ Nzema ne tete kɔ ye la, tɛ zɔhane yɛɛ tumivolɛ Awulae Kaku Aka noko ɔdwenle a. Yemɔ ye ahonle ne la Nzema ne a, ɔsiane ti a le kɛ yemɔ ye mgbanyima yeapele ɛlie Nzema ne a. Mɔti sɛ ɔdaye duma nu ti, na sɛ belemgbunli bɛgua Nzema azɛlɛ ne azo la, bɛlɛhyehyɛ mɛla bɛamaa bɛ ezuavolɛ ne a, bɛhyehyɛ ye mgbane o. Bɛ mɛla ne mɔɔ bɛlɛhyehyɛ la, anrɛɛ bɛhyehyɛ ye kɛ, sɛ sonla ko biala mɔɔ ɔ nwo kɛha la, bɛdie ye sonla ko bɛado zo ansaana yeazie ye dehelɛ ne a. Anrɛɛ amuala baha kɛ bɛyɛ deɛ kpalɛ, na amuala nza deɛ a. Awiane belemgbunli, baha kɛ nza nee ezukoa nee ninyɛne mɔɔ wɔha la amuala kɔsɔɔti nu, ɔle ekyi. Anrɛɛ biza sonla to zolɛ. Yemɔ bɛanyia menli dɔɔnwo, bie mɔ akenle nu wɔ sua nu, bie mɔ atoto wɔ ɛkpa, bie mɔ akpo wɔ ninyɛne, bie mɔ ado aleɛ amaa wɔ. Ɛhɛe, ɛyɛ zɔhane a, mefi kɛ ɔbaboa wɔ. Nzɔne ati a bɛle abolɛ na bɛndwenle Nzema maanle ne anwo zɔhane a? Sua kɛdi mɔɔ tumivolɛ Awulae Kaku Aka rale kɛ ɔbapele yealie Nzema ne la, menli mɔɔ bɛde ebia mɔɔ le bɛdabɛ amuala bɛ ebia la, awie biala ɛtɛtendɛle. Menli mɔɔ de bɛdabɛ mumua ne bɛ ebia zo la o, bɛtɛtendɛle. Na menli mɔɔ ɛlɛko atia la amuala kɔsɔɔti le menli mɔɔ bɛde ala ne ebia zo la. Awiane belemgbunli, Awiane ne wɔ ɛdeɛ ɔ. Yɛle ngakula mɔɔ yɛwɔ Abidjan la, yɛze kɛ Nzema ne bɛ capitale yemɔ a le Awiane. Ɛnɛ, wɔmɔ Awiane belemgbunli, wɔmaa Awiane ne atete dee ɛlɛyɛ kɛ fulazinli. Ɛdielie gua nu ezukoa ɛdi. Ɛdielie station ezukoa ɛdi. Ɛdielie nzule, pipe mɔɔ bɛbu la, ɛdielie ezukoa ɛdi. Noko akee, zɔhane ezukoa mɔɔ ɛlɛlie wɔali la amuala kɔsɔɔti yeanzo wɔ, kɛkala yemɔ awie wu a, ɛdi kɛ ɛdie nza ɛlɛka ko nee nwolɛ ninyɛne, yemɔ yɛbaboa Awiane belemgbunli. Sɛ bɛnwu kɛ bɛlɛgua bɛ nyunlu aze, bɛdoa tumivolɛ dededede, bɛbagua bɛ nyunlu aze kpɔtɔ zɛ wɔ Nzema azɛlɛ ne azo. Ɛnɛ kakula bobo mɔɔ la bɛ kunlu ɛnwu bɛ subane mɔɔ bɛlɛyɛ la, sɛ bɛnwu ye? Kakula o, mɔɔ la bɛ kunlu la, yenwu bɛ subane mɔɔ bɛlɛyɛ wɔ Nzema azɛlɛ ne azo la. Ɔkɛ sɛ awie wɔ tumivolɛ Awulae Kaku Aka anzi a, ɔ nwo sonla wu a, ɛdi kɛ ɛdie ninyɛne kɛmɔ Awiane ne wɔ ɛdeɛ ɔ. Ɛdie sonla ɛto zolɛ a, yemɔ mefi kɛ ɔbaboa wɔ. Ɔsiane ti a kɛ bie bakpɔkpɔ wɔ sua nu, bie batoto wɔ ɛkpa, bie noko bado aleɛ amaa wɔ, bie bahɔ azule amaa wɔ. Mɔti sɛ ɛbizale sonla a, mefi kɛ yemɔ anrɛɛ ɔbaboa wɔ a. Ɔkɛ bɛyɛ bɛ adwenle kɛ bɛmaa Nzema ne atete dedede yeazɛkye. Na tumivolɛ Awulae Kaku Aka mɔɔ tɔ zo nsa la, sɛ ɔnrɛli ɔnrɛdo nu, ɔnrɛmaa Nzema ne ɛnrɛzɛkye, na ɔboa amaa Nzema ne ayɛ kɛlɛbanle a, Nzema mgbavolɛ anyia gyima ayɛ, Nzema mbɛlɛra anyia gyima ayɛ, mbɛlɛra ne ɛvɛlɛ mɔɔ bɛvɛ la, nvasoɛ ara zo la. Ɛhye ati bɛlɛko bɛatia ye. Mɔti bɛli bɛ nloa kɛ azua dɔɔnwo ne ala azo, zɔhane ngyehyɛlɛ yɛɛ bɛlɛfa bɛamaa ezuavolɛ ne a. Nzɔne ati a bɛndwenle zɔhane a? Bɛdwenle. Na Nzema ne, tɛ bɛ Nzema o. Mekɛ mɔɔ yɛ Awulae tumivolɛ Kaku Aka mɔɔ lumua pele yealie Nzema la, ɛnee bɛwɔ nieka? Bɛhile bɛ, bɛmɔ bɛ azɛlɛ deɛ ne mɔɔ bɛ mgbanyinli pele dole ɛkɛ ne, mɔɔ ɛhye ati bɛbahyehyɛ mɛla funlu zɔhane bɛava bɛamaa menli la, bɛhile. Awie mɔɔ ɔdaye ɔ nwo ha ye, mɔɔ ɔ nye la monle nu, amaneɛ ne atete, mɔɔ ɔnnwu kɛzi mɔɔ ɔsi ɔ nwo la, ɛnee zele a bɛlɛfa mɛla ɛhye bɛava bɛamaa ahenle ne kɛ, sɛ yeandua zɔhane ezukoa a, yeandɔ zɔhane nza ne a, ɔkile kɛ ye sonla ne ɔnzie ye. Na nzɔne ati a bɛdeɛ bɛle abolɛ zɔhane a, na bɛndwenle sonla anwo zɔhane a? Awiane belemgbunli, mebiza o, wɔ anɔgye ne mɔɔ doa la, ɔdaye ɛva zɔhane adwenle wula ɛ ti anu anaa? Ɔyɛ me kɛ bɛse ɛrale abolokyi. Ɛrale abulokyi ɛnwunle alɔfolɛ maanle ne anu la. Saa zɔhane abolɛ ɛhye yɛɛ bɛyɛle wɔ nehane a, anrɛɛ ɛrale kɛ anrɛɛ ɔyɛle wɔ kɛnlɛma. Dɛba ne arelemgbunli dɔɔnwo ne ala angɔ sukulu, noko bɛze nrɛlɛbɛ. Ɛhɛe, bɛze nrɛlɛbɛ. Na bɛmɔ bɛse bɛhɔ sukulu, bɛkyikyi sukulu la, bɛdeɛ bɛnnwu ɛbɛla mɔɔ bɛlɛbɔ bɛamaa Nzema maanle ne a. Bɛnnwu nimdeɛ bɔbɔ mɔɔ bɛlɛ mɔɔ bɛfa bɛayɛ debie bɛaboa Nzema maanle ne a. Abolɛ mɔɔ bɛbɔ Nzema ɛzuavolɛ ne la, yemɔ ala a le bɛ aleɛ bɛdi bɛda. Abolɛ duma ne ati, bɛhwe manzonle dedee, bɛnnwu kɛzi mɔɔ bɛyɛ bɛ nwo a. Bɛ nee manzonle yia a, bɛfɛlɛ ye bɛgyinla, bɛbiza ye ahye. Noko saa bɛ nee koyɛlɛ yia a, yemɔ mɔɔ bɛsea ye. Nzɔne ati a bɛ nee manzonle yia a, yemɔ bɛnzea ye, na bɛnwu koyɛlɛ a, bɛnvɛlɛ bɛngyinla bɛmbiza ye ahye a? Ɔkile kɛ bɛdeɛ bɛyɛ bɛ adwenle kɛ bɛmaa Nzema ne azɛkye bɔkɔɔ, nuhua menli anwo ayɛ alɔbɔlɛ. Gyima mɔɔ bɛbukebuke wɔ Nzema azɛlɛ ne azo la, ɔnwo di kɛ bɛdi mgbavolɛ nee mbɛlɛra anyunlu, ɔmaa bɛnyia bie bɛyɛ la, bɛnwɔyɛ. Na bɛdeɛ mɔɔ bɛze la, yemɔ a le manzonle. Adwenle evinli, mɔɔ ni mɔɔ bɛyɛ, debie mɔɔ ɔmmaa ngɔzo, debie mɔɔ ɔmmaa anyunluhɔlɛ, debie mɔɔ ɔmmaa sua ɛnyɛ kɛlabanlea la, yemɔ yɛɛ bɛdeɛ bɛpele kɛ ɔbara sua ne azo a. Nzɔne ati a bɛle abolɛ zɔhane a? Anrɛɛ bɛdwenle na bɛle menli. Nrɛlɛbɛ mɔɔ Nyamenle ɛva maanle bɔfolɛ la, nrɛlɛbɛ ko ne ala yɛɛ ɔva ɔmaanle yɛdayɛ abile a. Mɔti anrɛɛ bɛmaa yɛzukoa alɔfolɛ mɔ. Nrɛlɛbɛ ne mɔɔ Nyamenle ɛva ɛmaa bɛ, na bɛ nimdeɛ mɔɔ bɛlɛ, mɔɔ ninyɛne mɔɔ bɛlɛyɛ bɛaboa bɛ maanle la, bɛmaa yɛyɛ bie, bɛmaa yɛgyakyi akunlubile abolɛ ne. Kɛkala ɛkɔ Awiane a, nzandɛlɛ nee nvandɛne anwonla yɛɛ ɛyi nehane a. Simanli die azɛlɛ ava ayɛ debie a, bɛnwɔmaa ye. Ɔwɔ nuhua kɛ nyɛvolɛ bɛfa kyikyi sua a, ɛnee ɔngile kɛ ɛbavuani ɛ kunlu anyalɛ bɛagua nehane na bɛava nya bɛava bɛawula bɛ kunlu. Ɛkɔ Nzema ɛnɛ a, nzandɛlɛ nee nvandɛne anwonla ɛyi nehane. Simanli die azɛlɛ ava ayɛ debie a, bɛnwɔmaa ye o. Noko ɛyɛvolɛ die a bɛbava bɛamaa ye. Nzɔne ati ɔ? Awiane belemgbunli, nzɔne ati a ɛle abolɛ zɔhane, na ɛndwenle ɛzuavolɛ ne anwo a? Tumivolɛ Kaku Aka, yeyɛ wɔ ɛtane ɔ? Tumivolɛ Kaku Aka mɔɔ tɔ zo nsa la, izo yelie ye ɔ? Bua mɔɔ sa ɔba yeamaa Nzema alile la ati anaa? Bɛdabɛ bɛde alane bia ne azo la, bɛdeɛ mɔɔ kɛ bɛbahɔ ye alɛ. Na sonla mɔɔ de bia kpalɛ zo mɔɔ ze kɛ ye mgbanyinli a lɛ bia la, menli mɔɔ kɛ ɔbaho yeatia Tumivolɛ Awulae Kaku Aka? Ɔnam kɛ bɛde alane bia ne azo la, mɔti amaa bɛlɛhyehyɛ mɛla vunli zɔhane wɔ bɛ azua mɔ azo a. Bɛdeɛ bɛyɛ bɛ adwenle kɛ bɛbɔ Nzema maanle ne abolɛ dedee, Nzema atete dedee ayɛ kɛ fulazinli. Na yɛka yɛhile bɛ yeamaa bɛade, saa bɛangakyi, bɛanvi bɛ adwenle ɛtane ne nee bɛ ninyɛne zɔhane a bɛlɛyɛ la anwo a, bɛbanwu mɔɔ bazi wɔ Nzema azɛlɛ ne azo la. Awiane belemgbunli, meka meahile amuala ade. Kɛmɔ wɔ nza nee wɔ nzule mɔɔ gua aledwolɛ nee alehyenlɛ la, a le kɛ awie anwo baha ye, na wɔalie nza nee ezukoa. Ezukoa ɛhula kɛmɔ Nzema arelemgbunli nee amanhene bɛlɛdielie bɛavi Nzema ɛzuavolɛ ne ɛkɛ la, nzɔne ɛbɛla yɛɛ bɛfa bɛabɔ a? Nzɔne debie bɔbɔ bɛyɛ mɔɔ saa kenle bie bɛnle ɛkɛ a bɛava bɛahakye bɛ a? Bɛgyakyi duma kpalɛ wɔ Nzema azɛlɛ ne azo na kenle bie dedee bɛava bɛabɔ bɛ. Na bɛgyakyi abolɛ ne mɔɔ bɛlɛbɔ la. Awie mɔɔ ɔdaye ye dehele wu, mɔɔ wɔ nyane nee amaneɛ nu, alɔbɔlɛ kpole ɛkɛ anu la, ɛlɛka wɔahile ye kɛ ɔva zɛ ye ninyɛne ɔva ɔrɛlɛ wɔ. Na yeazie ye sonla, kɔ zo na yɛ o. Na ɛbanwu kɛzi mɔɔ Awiane nwomenle badwazo na bɛabo ɔ nɔzo kɔnɔkɔnɔ la. Ɔvi zɔhane bɛka kulo kɛ, saa ɛwu kɔ ɛba bieko a, ɛrabɔ zɔhane ɛbɛla bieko a, ɛbabɔ a, yemɔ a le ɛdawɔ. Abolɛ le agyapadeɛ a, anrɛɛ Nzema arelemgbunli bie nee amanhene mɔ, anrɛɛ bɛnyia bɛ nwo. Nzɔne baka ma kpalɛ yɛɛ ɛdawɔ Awiane belemgbunli ɛlɛdua a, mɔɔ kenle bie dedee bɛnea a, bɛbaha kɛ Awiane belemgbunli ne yelua baka ma ye ɛkɛ a? Abolɛ, akunlubile ninyɛne mɔɔ bɛlɛyɛ a. Tumivolɛ Awulae Kaku Aka, bɛtwe bɛ nwo tanle ye a, Nzema ne, ɔdɔle Nzema ne a. Mɔti bɛfi kɛ ɔbagyegye bɛ a, bɛdu bɛvi ɛkɛ ne bɛhɔ maanle gyɛne zo. Yemɔ yɛɛ baboa bɛ a. Meda sonla ko biala ase. Bɛ diema Queen Elizabeth yɛɛ bɛde ɔ ne la. Nrɛlɛbɛ yɛɛ ɛlɛtendɛ la. Kenle fofolɛ eza yɛbadoa zolɛ.